Changsatai ia 18 tarikni formulaona re·baskana. 18 ja 10 2025, da·al Sonibar sal last mo. Kotirangko name on·atna. Acha, jibong·bo previous-ko nina mo. 1. Single bongako na·simangna hit ka·na on·atachim. Indiba maidaken miss ong·a mo. Ua 59 kal·a, success-de ong·a ne. Jibong·bo angni hit ka·na on·atgipa, koti mingsan on·atgipa miss ong·a. Indiba success-de ong·a mo. Jibong·bo ua saksa mandede 100 prakni ra·aha, bina suk ong·chaka mo. Biade pangnan dal·e dal·e ra·simare. Unigimin uade Khasi tunina, Barnihat tunina, angna aganatenga. Bina anga suk ong·chaknika, biade pangnan dal·e dal·e ra·simaia mo, biaba number palengakon. Unigimin an·ching da·alni formulaona re·baskana. Unigimin da·al Sonibar sal, Sonibar salni game code-ona an·ching re·bana mo. 3 0 5. 0, ini opposite 5, ini opposite 8. Acha, da·ode game code 6 7 9. Ansara 4 2 1. Acha, uan game code-rang ne. Unigimin ia 1-na an·ching touching ka·chenggen ia 3-ko mo. Acha, 13. Aro ia 1-na ia 8-ko touching ka·gen. 18-ko bracket ka·atna mo. Acha, da·ode. Acha, ia 2-na ua game code-onikon on·gen ne ia 3-kon. Acha. Aro ia 3-ni opposite 8. Inaba tarina nanggen. 82. Indake. Acha, da·ode. Ia 0. Ia 9. 9 0. Aro, acha, ini opposite 5. Uade game code-sa, game code-ming, aro ia special code-ni ming mo. 59. Repeat man·a ne, ua repeat-koba ra·na nanggen ne da·alde. Ua repeat-ba namaha da·alde. Unigimin da·ode ia 0-na uchibako on·atna ia 4-ko. Uchibako kal·na gong·bata mo. 4 0. Unikode 4 0. Aro ia 5-na on·atna nanggen. 4 5. 4 5. Aro ia 6-na. 6 3. Ia 3-ming on·na nanggen mo. 3-ming. Unonikode. Acha, ia 8-na on·e nina. 8-na bako on·gen, ua 6. Unigimin 6 8. 6 8. Acha, ia 7-na dongsrangkuja. 7-naba, ia 7-naba tariatna mo. 7-na bamung tariatgen na. 3, ian 3 number-ta da·alde 3-na tariatgen. 7 3. 7 3 niha, 3 7. Aro ia game code-ming tarina nanggen 8 7. Unikode uarangsan ne video-de, da·alni video-de. Bang·ja. Unigimin na·song da·alba man·aigen. Success ong·aigen ne. Ia anga main important koti kotiko na·songna ra·rong kati on·atjok. 1 ongkoko ge·gni tariatjok. Jerangan ka·dongja, alimrang bang·a bang·ja ultabo ne da·alde. Unode man·telai jokna song ulta ong·ode. Ua 1 ongkona ge·gni tariatjok. 13-ming 18. Ia 3-ni opposite 8, 8-ni opposite 3. 1-na anga ge·gni gni tariatjok. 1 ongko ge·gni. Aro 0-naba ongko ge·gniko tariatjokba. Ia 4 0, 9 0, 9-ni opposite 4, 4-ni opposite 9. Unaba tarijok ge·gni. Aro 2 ending-naba ge·gni tariataha. 32, 82, 8-ni opposite 3, 3-ni opposite 8. Unigimin jokna namgija dake tariatjok ne. Aro 5 ongkonaba ge·gni tariataha. 45, acha, 59. Sare 9 5 ong·no amang indiba ni repeat number tengane. Jerangan uko repeat ra·na gong·ja, ultai 95 ra·bo. Aro, acha, 6 8, 6-nade ge·san tariataijok. Acha, jibong·bo uan main important ong·gipa kotiko tariataha ne. Success ong·aigen. Unigimin na·song pair number da·alde Sonibar mo. Pair number kal·angode ua game code-niko kal·maibo ne. Na·songna pangnan game code-ko on·engaba. Pair number kal·a rikit game code-oniko check-bo. Game code-kosa kal·bata. 33, 00, 55. Iaba 00, 55. Uko 88 dake ra·bo. 33. 00. Aro 55. Aro 88. Uarangsan ne pair number-ba, bang·ja. Unigimin mija Sonibaro ia 88 kal·ajokona, da·al 33-ko hit ka·e nibo, pair number-oniko, ua minggniko hit ka·e nibo ne, 88, 33. Bisong baibai kal·atode 88 kal·atgen. Indiba ini opposite-ko kal·atangode 33 kal·gen ne. Uchibakde ua 5 9 repeat-an chance ong·bataiade. Da·alni kotide. Acha, jibong·bo anga na·songna salda wale on·ataha. Salda wale on·atgipakoba na·songni idea baksa melijaode hit ka·panabe. An·tangni idea baksa choose ka·e nibo, choose ka·e nianio badia hit ong·bata uko hit ka·bo. Acha, da·alni video-de ia uarangsan. De sakantikon saksikija ia video-ko nisoanina mitela.